Gaabiliy Haabil. Adam xhunaşşe Havayka g'alyurxhu, mana vuxhne ayxu, Gaabil uxu. Havee eyhen: Rəbbike zı insan pay xhinne alyart'u. Qiyğa məng'ee Gaabilna çoc Haabil uxooxa. Haabil vəq'əbı uxhiyxhanna eyxhe, Gaabilir ç'iye ezana. Sabara vaxt ılğevç'iyle qiyğa, Gaabilee Rəbbis ç'iyel aladıynçike nugbar adayle. Haabileeyid ts'etta sürünee ıxhayne nekke yugne vəq'əbışike adayle. Rəbbee Haabilir, Haabilee adıynbıd q'abıl ha'anbı. Gaabilir, Gaabilee adıynbıd Rəbbee q'abıl ha'a deş. Mançil-alla Gaabil ut'umra qəllamışxha, aq'va gyuvaxana'a. Rəbbee Gaabilik'le uvhuyn: Nya'a qəllamışxha? Nya'a aq'va gyuvaxanı'ı? Nya'a, yugna iş haa'axhee, zı q'abıl hidyaa'ayee? Yugna iş hidyaa'axhee, bınahın akkane ögee gugu hav'u, ğu gozeta'a. Mançın xhuruş valqa vod. Ğu mançis xəbvalla haa'as vukkan. Qiyğa Gaabilee Haabilik'le eyhen: Qora çolayqa vüqqəs. Maa'ad Gaabilee çoculqa xıl g'ot'ul, mana gek'ana. Qiyğa Rəbbee Gaabilike qidghın hı'iyn: Çoc Haabil nyaane? Mang'vee eyhen: Ats'a deş. Nya'a, zı çocna qaravulne vor? Rəbbee eyhen: Ğu hı'iyn hucoon? Çocne eban ç'iyeençe zalqa ona'a. Mane nyuq'vnen yiğne xıleke k'yapk'ınna çocna eb hööğəs ghal aaqı. Mançil-allab ğu ine nyuq'vnel beddüə alyabat'a. G'iyninke şaqa ğu nimee yugda ç'iye ezeeyid, mançin vas ıkkanartın kar hiles deş, ğu ciga deşda, g'iheşuna xhinne ixhes. Gaabilee Rəbbik'le eyhen: Yizda caza ts'ıts'a'asınçileb hexxaba vob. Haane, ğu zı g'iyna ç'iyene aq'vayler g'eheşşena. Valer dyugulxha, zı ciga deşda ixhes. Şavniy ögiylqa qeç'u, mang'veeyir zı dik'asda. Rəbbee mang'uk'le eyhen: De'eş. Şavaayiy Gaabil dik'u, mang'uke yighıle g'atna qəl qığaahas. Rəbbee Gaabililqa işara giyxhe, mana qızaxıng'vee gimek'acınva. Gaabil Rəbbike ark'ın, Eden bağıne şarq'ıl, Nod eyhene cigayl axva giyğal.